Mini DJ e JR Produções de Campo Alegre. Nuxmae pa chaueneẽgü, wena rü yigü tarümoxẽgü ñoma i ñuxmawa rü ngĩxã nachiga tidexagü ñaã toxaringu tórü novidade ñaxü̃cüna rü naxü̃pa nixĩ nixĩ rü wena rü tórü música tá inügü. Estúdio JR de Campo Alegre, do Jackson Rosino. Rü nachiga tá tidexagü ñaã novidade taxca̱x inguxü̃ nuã dauchitape̱xewa ĩãne Feijowa rü ngẽmaãcü chaueneẽgü ngẽxma ya tórü baleru Cunte Fernando ĩxü̃ne 12 pessoas tüxü̃ niga ngẽxguma nüxü̃ quixuxgu rü 3 horas tá curüxüe rü tama naxũãchi 12 horas ñaxü̃cüna rü ngẽmaãcü nixĩ pa chaueneẽgü wüxi passagem nax quixüe ĩxü̃ frete 50 reais ñaxü̃cüna erü cü baleru nax poraüra ñaxü̃cüna rü paxamaxã icungu ñaxü̃cüna rü paxa tarü ga taegu rü ngẽmaca̱x 50 reais ñaxü̃cüna chaueneẽgü rü 12 pessoas tüxü̃ niga natürü wüxi ñuxgu. Erü cata naxũãchi ñaxü̃cüna alguns nanaxüchiagu i ngunexü̃ ngẽxguma erü cata naxũãchi ñaxü̃cüna chama rü moxẽgüchicüna chaueneẽgü rü yaraãcü wüxichigü grupo pengẽxmagü rü wüxichigü titaãẽtanücü ñaxü̃cüna rü tixãmücütanücü moxẽchi naxca̱x ñaã tórü novidade yigümaã nixuxü̃ rü yigü nicua̱xẽ ñaxü̃cüna moxẽ naxca̱x wüxichigü grupogü rü irachi alguns taxacü i tomachigü pe avisogü rü nuã peramu rü ngĩxã nachiga tidexagü rü moxẽgüchi pa chamücügü ñaã tórü estúdio JR nuã ngẽxmaxü̃ de Campo Alegre rü ñaxü̃cüna rü nuã rü nemaxü̃ titaãẽtanücü i ñuxre i jovemgü rü mamagü rü papagü rü buxü̃gü rü ngẽmaãcü pa chaueneẽgü ngẽxgumarüü̃ perü comunidadewa rü ngĩxã titaãẽtanücü rü wüxichigü grupowa ngẽxmagü rü yigümaã taxãmücügü rü novidade yigümaã tacua̱xãẽ ñaxü̃cüna rü moxẽ. Ticuna Mini, DJ JR de Campo Alegre. Inscreva-se no canal no YouTube, Ticuna Mini DJ JR, Produz TV. Kwai, seu app de vídeos curtos.